Бусурмантала мекъличила. Хъалибарг акӀахъни ислам диннизиб дебали мягӀничебси ва дурхъаси баркьудилизи халбируси саби. Цагьачам пулан адам вакӀили Идбагличи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьарбаибсири: «Нуни цакамти арц учидяхъира. Илдас нуни хӀяж баришав яра хъайчикайишав?» Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, жаваб бедиб: «Гьачамлис хъайчикайи», — или, ва ил секӀал баянбариб. Илала мягӀна хӀяжличиб никяхӀ дурхъабарни ахӀенну, адам балугълаваибхӀели, бунагьла хӀейахъес сунела хӀулбира цархӀилти кьаркьа биркӀантира мяхӀкамдарили, хъайчикайъни маслигӀятбируси саби, имканбиубхӀели хӀяжра дураберкӀесли. СенкӀун хӀяж гӀелаарбухни бунагь ахӀен, никяхӀ гӀелаарбухни биалли, хӀейгеси анцӀбукь саби. Хъайчикайънила бекӀлибиубси мягӀна бунагь хӀебарни ва МухӀяммад Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, уммат имцӀабиахъни саби. ДурхӀни акӀубхӀели, илди адабчебтили абикьурли, иман цӀакьбарнилизибра. Бусурмантала мекъ дебали жагати гӀядатуначилси шадлихъ ва мягӀничебси суннат саби. Нушани иличила хӀядисуназибадра багьес дирехӀе. ХӀера, илди хӀядисуни. Хъайчикайибсини динна дайхъала хъарбаркьуни дарили сай. Дунъя пайдалабируси ваяхӀ саби. Илизир бегӀлара гӀяхӀси динна тӀалабуни детурхахъуси муъмин хьунул сари. Мекълис гӀяраб мезли валима бикӀар. Гьайгьай, гьарил улкализир мекъла гӀядатуни декӀардулхъути сари. Амма лебталалра мягӀничебси шартӀ илаб бунагьласи секӀал хӀебиъни. Мекъличила багьахъни. МягӀничебси саби мекъ дураберкӀнира. БекӀлибиубсилизи халбируси саби мекъ бирниличила лебтазилра багьахъни. Аллагьла Расулли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бурибсири: «ШаригӀят хӀясибли дихьибти магьар къадагъалати бархбасуназибад декӀардулхъути сари дамла тӀамаличил ва лебтазилра багьахъниличил». Тухумтази ва юлдашунази мекъличила багьахънила халаси мягӀни лебси саби, сагали алкӀуси хъалибаргла никяхӀ шаригӀят хӀясибли бирухӀели. Мекъ бируси мер. Аллагьла Расулли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, гӀуррара буриб: «ХӀушала бируси мекъличила багьахъая ва мижитлизиб ил дураберкӀая ула дамла тӀамаличил». Амма гьаннала манзил мижитуни дехӀибала диресцун пайдаладирули саби. Гьалар биалли, илар жамигӀятла гӀямрулизирти бекӀлидиубти анцӀбукьуни дурадуркӀутири, илдала ургар мукърира дархли. Гьанна биалли, мекъ имцӀаливан мукъри дурадуркӀути заллизир детурхули сари. Мекъличибси беркала. Мекъличиб адамти хурегли бахни МухӀяммад Идбагла, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, суннатлизибад саби. Бурули саби, цагьачам Идбагличи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, вакӀибси ГӀябдуряхӀман ибну ГӀавфализиб шафранна тӀем буили саби. Ил биалли, мекъличиб цӀикуртани пайдалабирусири. Иличила Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хьарбаибси суайс илини буриб магьарла маслис цакамти мургьира дедили мекъ барниличила. ИлхӀели Идбаг, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, викӀар: «Баракат бараб Аллагьли! ХӀед гӀягӀнибиркур ца мазала масла кьадарла биалра хурег барили, адамти жибарес ва илди бахес». Идбаг, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Сафиячи хъайчикайибхӀели, мекъличир чумиздагунира ризкьила кашра лертири. Мекъла хӀяз. Нушала диннизир чедаахъибти гӀядатуни адамла тӀабигӀятличи жагали далдикибти сари ва се-биалра къадагъаласи барес хӀяжатдеш агара. ШаригӀят хӀясибли бируси валима анцӀбукьеси бирар ибси ил хатӀа саби. Мекъ разиси аги-хӀяйчиб дураберкӀес вирар, асухӀебируси секӀал хӀебараллира. Байрамличи жибарес вирар динна нашидуни дучӀанти. Илкьяйдали илаб динна гӀялимли бурес вирар ислам диннизибси мекъла кьадри-кьиматличила, жура-журала хӀязани ва конкурсуни дурадеркӀесра вирар. Се асухӀебируси мекъличиб? Мурул адамти ва хьунул адамти гъудурбиубли булхъули бирни асухӀебируси саби. Нушаб ил гьаб-убла манзилла буркь-гӀядат саби или гьанбиркули биалра. Гьаннала замана дирути мукърачир гӀяхӀлас тӀалабдирути музыка ва держ асухӀедирутизирад сари. Илгъуна мекъличиб чебаэс вирар мявала дайлаб урхӀла муйлачил барх булхъули хьунул адамти, чула муйли биалли, илхӀели держли бужули бархибхӀел. Илала дурабадра мукърачир гӀягӀнидеш агархӀелра дахъал харжани дирар. Илгъуна исраф нушала диннизиб чебаахъибси ахӀен. Мекъ-сяхӀбатуни гьарли-марти абзаначи шурдухъи сари, чучирра чула арцла дахъдеш чебиахъути. ЦацабехӀти биалли, бекӀлил чеблумази ва кредитунази гӀелабиркули саби, дусмадли илди чардарес бекӀхӀебирули. ГӀяйшачибад, разиаллагьу гӀянгьа, бурули саби, Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, буриб: «БегӀлара гӀяхӀси никяхӀ ил бегӀлара камси харжаначилси саби». Давлачебти гӀяхӀли. ИмцӀатани пахрубирули бирар чула давлачебти гӀяхӀлачи, илхӀелира гъамти ва юлдашуни хъумартурли, сабира камси хайрила хӀянчила бегӀти. Мекъ биалли, ислам диннизиб халадеш агарси ва лебтасалра гьаргсили биэс гӀягӀниси саби. Абу Гьурайрачибад, разиаллагьу гӀянгьу, баахъили саби, Идбагли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, бурибси: «Мекъличиб вайси хуреглизи халбируси саби, ила давлачебтицун жибарили, мискинтази хӀебугьахъалли. Мекъла жи кьабулхӀебарибти биалли, ЧевяхӀсиличи ва илала Расулличи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, лехӀхӀеахъибтази халбирути саби». Фарзла дехӀибала далтни. Адамти хӀяз-хӀузлизи бархили, фарзла дехӀибайчила хъумуртнира дебали хӀейгеси анцӀбукь саби. Нушачи хъардарибти секӀал манзилличир хӀедирнили, нушала хъалибаргуни ЧевяхӀси Аллагьла, субхӀянагьу ва тагӀяла, уркӀецӀилизирад, ряхӀмулизирад ва илала баракатлизирад мяхӀрумдирулра, хӀятта илдачирад дехӀдихьес гӀягӀнили диалра хъалибаргла гӀямру. Сецадра ЧевяхӀсини нушачи хъардарибти секӀал дирес къайгъибарахӀеллира, илцадра баракатлара, гӀяхӀдешлара дирар нушала гӀямру ва илцадра бархбалхундешра дигира дирар гӀямрулизир. Дарибти мукъри ва акӀубти хъалибаргуни баракатла дираб хӀушала. Амин.